Vanti, de novo a television, come sempre. Steto ferma con chea siarpa e con chee cose su, vanti, indrio, cuerte, vanti, su e zo, su e zo, cosa gareto? Sta chieta, sta chieta. Cosa te goi fato desso? Parché mi te conosso, seto, te conosso come te si fato. Cosa goi fato? Cosa che te ghe fato? Mi, mi, cosa goi fato? No te ghe fato gnente. No te ghe fato gnente. E ora, quando che mi no go fato gnente, eco che a parte, su e zo, su e zo. Che giorno xe ancò? Dime. Osteria, a devo ndar a tore e urine mi ancò, vero? A gavevo i esami de urine, a vedare come che xero ndà. So ndata a torte mi e urine, va, so ndata a torte mi. Ah, beh, grazie. Pensa ben, pensa ben, pensa ben che giorno che xe ancò. Pensa, pensa. Pensa che giorno che xe ancò. E ora, se ieri xera el 7, ancò xe l'8, e doman xe el 9. Bravo. Eh, sì, ah. 8 marzo, 8 marzo. Cosa xe l'8 marzo? Dime, dime. Eh, no, no, beh, el to compleano no, parché te me ghe dito ancora l'altro giorno che no xera el to compleano, no pol mia essare ancora, no? Xe a festa dee femane. Ancò tute e femane ndava in giro co a mimosa, seto? E mi? Chi xe? Dove xe a mia? A mimosa? Sì, a mimosa, sì. Quela lì xe na nova bicicleta eletrica, che desso no i va gnanca pi, oh, no i va gnanca pi via co a bicicleta normale, i va via co a mimosa, che te ga capìo, eh. A mimosa xe un fiore che i ghe ga dedicà a sta festa, parché tanti ani fa e done, insoma, ndemo a sapiente. A mimosa. A mimosa. Va ben. E te te rabi pa a mimosa, e ora? Sì che me rabio, parché voaltri omani, varda, a no capì gnente, gnente. Par davero no capimo mia gnente, seto. No capimo gnente parché semo sposà co voialtre femene, no? Xe par queo, eh.